Aram babang khon thiu khai chiu tona. Matek khat ta de te. Tung de te kam khai ram me ne. Niu ma da sa khai man thiu go e. Kano aliu go. Nthai men go. Secretary pu na, aram ben na lam meng na sa, sport hung hung to sa. Siap go lias ja kam khak, pa kin khai to sa, kin mau ni to ye alung ra man mak e. Siap go lias ja bam sara. Sap sa jam san ja kin khai ni diu go ta. Hati ja. Mai khang khang di je pon phing khai ni bam kren bam ta lak e. Pon je. Machui le machak khai sara. Ai na pon phin the do la ma di maning je. Hachi ta ma di maning nge hira. Hong sai magu di sai. Ndi ra cham den ra lo. Tisai hong sai maidung ne. I de kakibo gu talent ra hai, di di chalat chalui. Chalat. Mai lat, mai khun kalibo, katibo je. Si sunu kaki ra hai. Hong sai mane. Aine pao tingga liu gu. Tune lasu maki khun kathiubo matik khai kam khai ne. Itao. Kadai chatkera. Hairaga. Kangpupi chatke hai wan ni ne. Kari tu na ngai ra, hairaga. Kangpupi da chatlabadi. Kum kaba sa raga. Kum kaba sa raga zalda muka ziba. Adudagi atingba khara. Paisillaga. Suruk thakpasi. Nungaibasina lui khara bayak ni da. Hong sai mata di soi kamui ye siya. Aliu singgen gu hong sai madung e. Bazar gu hong sai madung tambi jat tu kalen ne. Bazar gu hong sai madung ja. Itao nang na phaki tu ba si. Nokpana nokpana lui khara bayak ni da. Standard ja bambi jat tilan na. Nang na mi mang da liap khat laga dialogue tu ba si standard le ne. Ki khui di ziang ba da, ta ba da nukningba na lui khara ba ni da. Hai je poi na standard bang ko bi mi e. Sai mtai di do. Khao magu tiu sira. Khao mani kakhei kathiubo. Ai, liang khun gana. Khao mata di tu hoi ra. Sara ka maning ma. Pamalum katan makei jiu bamme ne, aliu area ga ra. Tisi da. Khao piu ne kheng thiu tha kam khai ne. Kheng thiu rabo thiu se tuhoi, hai naopo pui panai, naopo piu le. Panai le, thoidam kheng khai nai mi pui sai sui ja. Hai kane le thiu ja kheng thiu khai mi ra mi ne. Ting ge lawambo. Arpiu Tingwang. Nang jana chulung sa jana. Thainai aliu gu majang botin gadi du. Gadi piri gu tingkai ting. Gadi piri gu tingkai tingriu ni di. Aliu tu kam kabok khai mi maja. Khatdi, chamai na khuga kahiang kakai nik boni di. Tia tin tu khai mi maja. Wi ja majang kha khai. Bajang gasu. Di ja thon kiu Arpiu Tingwang. Kiu. Nkiu san jan thainai. Aliu singna kathiubo. Simeon khatdi William liu. Panai ringting kasan thiujiu. Thainai gasu lungmi ramine. Sijana. Nang jana chalungsajiu. Panai ringting haijiu. Wira sara pathengna nang jana. Apiu nang jana. Chalungsajiu setting thiukhailo chiujiu. Tingge labambo, papiu pana masanbo, khatdi